Bale yale mukuswe cwani? Ah, yo mutelele yao. Yo mutelele kwateñi? Yo mutelele kwateñi. Amuka swalele kutangana kwa kaya ngena. Ah, na ni batile, na ni sika mu lumela. Na ni sika mu lumela. Ate ni ka koma mu lumele. Na mutaka ku ipulana dati. Na bomo ku lekela ni kofi kitombo. Ah, not ku leka. Baby, ngenda kwateñi, kwateñi. Na. Kwateñi andi andi, ndi kya nyeni fa. Na ni bata kuikambi kitwe konana? Ninge pulu ya ezi mo. Ninge akwanu kuna. Na ninge ya. Kwa ni ka ukate baby si kwa pa. So for everything. Na ni bata cwana? Cwana kuniki. Peni, peni. Bona kani ki mo tilezi. Tenge. Ah, baby wena, tobe na ku lata tombweni. Ah, na ku lata. Nge mala, nge mala tameto. Ah, tombweni. Nge mweja ku besa, ali boy. Ah, tombweni. Abu. Na kona na ku mu lumela. Ah, mina na bona. Sikwa lumela, tini kusonga. Sikwa lumela mutu. Baby, byakula, yo se ku bona, byakula, kasi bona smart mati. BDC. Syphilis, nji ki syphilis. Syphilis. Syphilis, mana. Ah, tombweni, na utanga tombweni. Ane nanga ni wena, nge bobe ni mumizo. Paka baby ya. Ah, ni kila ntombo. Na ni paka nakatulwanga. Neke mama ku ni pika ni kwa kulula umela mwezi. Fani bona kuli ucheze kiona. Bona kama faka hizi fani bata ko bona ko simota sin se kuta masa ya. Sa shupe si control control. So baby fa u ka ba mai. Fini bata cwana kuli bana bayesu. Neke eba ku lato leli yange na cwana. Ane ke taya fly ni ka ku bata. Bye, bye. Good. Mwah, I love you. Bye bye. Bye bye. Safe journey. Au saite unanga. Hello. Hello, my number. Hello. Hello, my, waye manga babandi aba ku biza. Masena. Naye, okay, tell me sisi, tell me sisi. Na ni munakana, pambatañi. Wena muuna we, u ki junkie yo. U ku fika mali, u ku puma-puma. Masha wala tukuza mani sele bwingena twa. Sebo. Mane wa bona, nebe ringtone yo beile fa phone yao, ki pina ya ka, iso wa bona. Pina yao, ki pina yao. Nji, ki mañi ya i opezi pina yao? Gigi. Hewe. Oh, la tepu mo sanga lipina. Esi kona ni ku bulelela mwa iteeleza. Luna lwa kona ku panga, u si ka mu alaba, ngu mu alaba yo, mane kambe u mu katinga ka liza. Luna lwa kona ku panga ku zusa fo fa level 4 easy fo, wa bona? Tafa. Ehe. So, a ye lu ambole fa, u na ni guy? Na? A ni na, kona fa ne ni eza fa lishani, ne ni bata ku bona chimani lata kapa mu ni lata. Ni na ni ku boni cwalo. Ni ku boni cwalo, ni ku latile maswe, a nto ku bonanga fa, se nto ku bona fa ta. Yale kona type ya ka yale. Aku time, mane mubili wa one moyo mezi poto wa lu bone pili. Mu katinge, mu katinge fela yo. Ah, mu katinge. Mu katinge fela. Yeah, a bona wa eza nde. So fa u ya shoni fa? Ah, mpaka ya kwa. Oh. Okay, aye ni ku shandile ukutele fa. A bona la nde we. Ah, okay, okay. Na bona cwalo. Yena wa shupa yo. So fa ne ke kuli fa, fa phone ya ka fa, ne ni siya kwa charger fa, ne ni siya kwa studio fa. Ne ni siya kwa charger. So, kono fa pina, u na ni lipina za ka ze kai? Ze ñata mane. Fa pina wala ona kwale kwa mafelelezo kwale, u ka talima kateñi, phone number ya ka u ka i bona. Okay. Peto ngi onlize za pe fa, ziba fela za discussion ba pina. So fa ni bata, na ni ye ni matela fa. Okay. So fa, winela fa side ka yo. Papa ke kona. Go fa lai? Okay, okay. Fa, okay. U ka bona, ne ke aki. Awa, u teeleza mutu mo utwale, a mane nge kuli a fita kwa lihalimu. Niti luli. Muuna tuwa teñi o. Okay, lu ka bonana. Okay, okay. Ni fumani lilato le ne ni batana. Ni fumani lavu ye ne ni batana. Ni fumani lilato le ne ni batana. Ni fumani lavu ye ne ni batana. Oh, mami, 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 ki wena ye ni latana. Futa smile, King. Hey, itakula pili. Itakula na fo. Ah, na na koni zona zeo, na na koni zona zeo. Cwale. Na ni, na ni. Ah, na na koni fo. Na kwana. Na ni ku lati, okay. Weke, ba muuna fa, wena fa, wa ta ku ni hana. Ko ya ka isa fiti ba lila. Na ni likeni na zeo. Ni koni fa kuzibi. Sela fa hotel ni mwa. Weke, ka fa ka itende. Ka nyaza. Ka mi tusa ñi? Fa ni ka fumani, fa ka gelo ka. Ah, mwaiche. Fumani. Ki wena yo. Mu si ke mwa ni sutelela. Talucele fa story. Tele fa story ya ñi? Story ya ñi? Wa na ku lata wena. Ah, na ni na ni muuna. Ku na sika ku bulela yale ni kulu ye ne ni lumile. Ufi? U sika wa ichanga. A ni sika mu bona na. Hao. U ichanga sana fa pila ka, mwaiche. Ah, na ni muuna na, na ni muuna. Okay, ni ku bwe suka. Kanti haiba wena u na ni muuna, ni na fa ni na ni musali, kanti a lu ezi fa kuli. Wena u na ni muuna, ni na ni na ni musali. No, kanti a ni lati na. Panga taba ili mwa. A ni lati. Wena wane bale, wena wane ñaka itu na mututula wena. Mututula. U ka mu fumana kai wena mwaiche? Ñaka na, na kuli ñaka na, ñaka ki? Wa nziba nde na? Wa ni hana, wa nziba? Na mi ziba. Na kona kuku wena, na kona ku cisa, hi, wena, wena. King. Mwaiche. Na kona ku chaisa disanja ya fanjusa. Haiba wa ni hana, mwaiche. Wa nziba? Amu eze kanti. Amu eze. Mina muñi. Wa nziba? Ah, na ni ñaka na, ni Satani. Na ni Satani. Ali ye kafo. U sabisa ina, mwaiche. Ali, a ni mi sabisi. Wena ni ku i bona ya ka u i boni kale fala pe u ni hane, mwaiche. Ni boni kama ni boni. Ye ki machine ye sabisa ya i boni wi fela. Machine. A i boni wa fa konji ku wena. Okay, zama. A na taba ni wena. Ni na, a na taba ni wena. A na taba ni wena. Wena, mina mu fela-fela fa basali, mina mu fela-fela fa mina basali. Awo, a bona u felile kale mwendi wena. Mina no Satani ku ni bata wena, u size bo ndate. Wena. Wena luna, luna ba munati luna ba bahulu, wena nje u sa bapala. Munati. Kono wena. Ah, ni wena. Ba mpumanga ba banana bo mbuza, bo mbuzamanga li bona. A ba zibi ze ba eza wena basali. Wena basali u sa ituta wena, King. Wa ni alaba mani kuli alaba na, mwaiche. Na ku alaba. Bakeñisañi wena? A u ni sabi na wena? A ni ku sabi. U ka ituta za kaceku, ku zwa kaceku u ka ituta wena. A ni ku siyi cwalo. Esala kutunga. Yo ki na ñaka yo mutuna. Nja, u ni zibi. Ñaka, na a ni sabi ñaka. Na mutu kaufela ye ni bata kaufela wa ni lumela. Cwale wena u mañi kuli u ni hane wena? A ni koni ku mi lumela na, please. A ni koni ku mi lumela na. Amu eze. Amu eze. Wa ni li